ایلم نن بسن ہندا ایلم تا پانہ کان اینو گدان ءِ ہرن۔ ہو۔ گدان نا جوانی گندہی ءِ۔ ہو، ہو۔ گدان بھاز گچینو گڑا ءُ۔ بالکل۔ اینو گیڈ آتان مونا ءُ گدان۔ داسا خن چرک ءِ تہ پدینی ءِ خنسہ۔ دہنو چرک خنانس ایڑے؟ آ، دہنو رقم اسہ۔ اے ہنو بند ءِ نئے کھڑا ءِ تا نئے پینے چرک بھی بفک۔ ہو۔ گدان آن بارو گڑا اسل اف، دا گرک دا میل ئنا ہرا دو دافتا بارو دنیا ٹی اف۔ دا دا اینو خلکنے گڑا مزہ تننگ ٹی تا۔ اے ہنو گرم و خید بنا کیک ایفتے ٹی۔ ہنو بریک بنا چھڑک خید آن۔ دا بھاز گچینو خواجہ، دافتان بارو گڑا اسل اف۔ داسا ہرک بندو۔ او، داسا بندو۔ ملوکو داسا ہر۔ چرک داکا بریک ایکا پیشتنگک۔ ہو نا، پھر اس کے دانگ آن تمرہ پڑینکاک ہیمونان۔ باجوئی نی میل خوافینس۔ ہرا میل بھی یکی دکی و خوافینن۔ یکی دکی و ہو، خوافینن۔ مال مطلب، حال احوال ختم ہوا۔ حال احوال۔ کچاری نا بندغ ننے شاواڑی مچ کرینے، تولفینے کہ دا، یعنی اسہ لیول نا بندغ مرے۔ ہو۔ ہنانن مال تے تو ہنانن با۔ نہ، نی گاڈی کرینن، شیوان کرینن۔ ہر گڑا خوافینن مال تے تو ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، دا خن تے نا بھی چھٹوے ناس مونو شاغر دا مونو بریک کی کور کرے۔ میل تے کی شاغر تے گن گندہی تے کی۔ ہاں، کنا جند نا خن تیٹ۔ او داسہ نی گدان نا ہیت ءِ کر دا مالداری نا ہیت ءِ کرک۔ گدان بھاز با گچینو نو، گدان ہر سال میل خوافیس۔ او۔ او چار پنچ سال خوافیٹ پین۔ او۔ تینا خوافیس، پین نا خوافیس۔ پین نا، تینا کنے افا۔ ہاؤ نا۔ پین نا داسہ خوافیس۔ خوافیس۔ آ، داسہ خوافنگ کپرہ۔ ننا مال یلہ ای داسہ خوافنگ کیسہ کین نی۔ خوافنگ کپرہ، کپرہ سارنگ بھی۔ او، اگر سارنگ نوکری سرے کپرہ۔ ایتبو تے پوسٹ ئسے آ تخبو تے۔ نن تو ارے نوکری۔ ہاؤ؟ ہاؤ، میل ئنا نوکری سرے۔ مرے نوکری داسہ پودنگ کپرہ۔ داسہ مال مش تا لگا کہ کسوڑ کنگ کہ۔ مال داسہ دن اے گم، اے مش تے ہلکن ہمے مش تا میل خوافینن تو۔ مرو داسہ مال تے تو ہننگ کپنہ۔ جان، ہاں۔ ہاؤ نا۔ داسہ نو کچاری و ہندا ٹک ٹوک نا کاریم ٹی اُس۔ پائے داسہ ہاں، واری تے۔ ماما داسہ پائے مشک بھلن مسنو۔ ہاؤ، مشک تو بھلنو، مشک پدا مال مش تا کرک آتیٹ با لگانا مارموت پٹانا، کٹار کرانا۔ ہاؤ نا۔ ہلا مش تا نا کیئی خلکنا۔ واہ واہ۔ اے ہندا سنا باجوئی کنی نی کتینا بھی۔ گدانوس کڈیوس۔ نن ارن کڈی اُن، گدان ننے اف ننا جند آتے۔ ادب وخت آ متنے نمے دا۔ ہاں، قسمتی ہنو اس پدا ہنار ہر رنگ آر۔ ہمو لماک ننا جوڑ کریر پدا او ہنار کسکو۔ داس پدا شاری مسرے پین۔ ہو، داسہ نا ہنو دے خدا شار گیڈ مرے پولیس۔ مست ئنا زندگی ہرف امر داسہ نا مرے۔ مست ئنا نا زندگی امر سے داسہ نا مرے۔ مست ئنا زندگی خواجہ ہنو اسہ ٹیم ءِ پاس بند کرے کن۔ داسہ نا اللہ نا گنجاکو بندغ ایمان مرے۔ صحت مست ئنا جوان اس، داسہ نا جوان مست ئنا ایہن جوان اس۔ اللہ۔ مست ئنا جوان اس، اوتمنان ورنا ہمے مست ئنا بارو نی رخ کننگ ہمے صحت مروسس اگہ داسہ نا ہندا دا کماشی بریس۔ آ، مست ئنا مونا اس با، بارون کنگنہ، پالون کنگنہ، سیر بھی کتونہ، ارغ ہنو کنگنہ کہ پانہ ارا ڈڈو کی مرے، مسن مرے، ہیل کین تا۔ داسہ سیر کیسہ کپیسہ؟ دا داسہ تو کہ سیر کینہ، داسہ کننگ کپنہ ورغی اوخہ۔ او، خوراک عمر نا بھی تقاضا رے، داسہ بھلو او داسہ خوراک او۔ مال مسہ ارغ چارے کنگنک۔ داسہ ارا ارغ مرے نن تو کننگ مفسہ، ہمو ارغ کافی۔ داسہ خوراک اف بھاز۔ دا کمو، دا داسہ نا کہ عمر سے بھاز کم او خواجہ، کم۔ مست ئنا ٹیم مال بابا، نن دان کنا تھاپا اسنک۔ ننا لما کیرہ ارغ بھورک اس ہندا خہ یادگیری مکئی ءِ خناس خنتویس؟ مکئی؟ ہاؤ۔ دا ملک آتیٹ کیرہ تا۔ ہم اوہنو خنانہ با۔ داسہ خنانس کہ زمانہ نا بندغ خوراک مسنے۔ ہاؤ۔ بے خول متنے، مکئی آ گزارہ کرے۔ ہاؤ، مکئی پریشے بھی پائے کرینو۔ ہاؤ، پریشے۔ ایلو سائے بھی ننا جندا کرینو، شڑدو ارغ بھی ننا لما کرینو۔ ساوا دا پائے اراخ نا قدیمی مال ئنا یا خران نا ہر گڑا نا۔ ہمودے ننا ارغ کرینو، ننا لماک شڑدو بھی کرینن تا۔ ہندن گچین داسہ ملک زمینداری کیسہ داسہ انت زمانہ؟ آ، ملک نن کننگ کپنہ، نن ہنو دے خدا دو ئنا ہنو پنڈ گدان، اودان، ایدان، چارکیز غلہ نا ژغمن اس ہنو ہلینہ۔ باقی بچ افسہ ہمو ہیت ارے۔ بچوک اف۔ پد افک۔